Ya, dia rau. Taki se akene pessoa que tá, será bem. Woko nika, wokonika nawa? Wokonika nawa, tá-se bem. Oni wa ni na wa oba no. O Kalondo? Ya. Kalondo ni? Ya. Ya. Oko jiwi, oko jiwi, oko jiwi, oli wendo. Yanika nawa, yanika nawa, yali yayulale, yayulale. Mawe okonika nawa. Ame nga kupona ombongo. Oli walo nika wapita Kalondo. Wangen. Wenda napi man? Nda ko jiwi ya? Man, wang'ata. Onthue wenda metuko tuko mu, wenda janika nawa. Kuti nga kufimbula na wanika nawa. Ngo muno shere mwa, yo kwa beba ya, ne ku ya kwa. Olonda nyingila mokati. Mana wo nyingila mokati mu nika, wanika, wanika nawa? Nanika mutera, mukotele china nika nawa. Nyingila mokati. Nikuluka yo kwa. Yanika nawa, yanika nawa, yanika nawa. Oli, oli, arau. Oh, mana wanika nawa, mana wanika nawa? Nyingila nawa, nyingila mokati. Man. Wangen. Oli wenda metuko tuko mu na kunika nawa. He kunika nawa. Oh, era oli, era oli. Kuti sheshenge, oli anyoko. Mangu londo nika matwi. Ulo, ulo. Jana na kombunda yo. Ulo kombunda. Ni kimbula. Wanika nawa. Londa mokati. Wanika nawa, wanika nawa, wanika nawa. Eshibia. Nyingila mokati. Na, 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 na. Ai. Mbako nyima kota, mbako nyima. Wanika nawa, wanika nawa, wanika nawa. Wena nabi. Oi, ha? Ihe nabi. Wajibi. Eh? Mwenye ne kwa juu yangu na limbo, ebunda na. Ke wena, ke wena tuku ke. Ebunda na limbo. Ebunda. Eh, tuna yo kufimbula na wanika nawa. Nene nanika nawa. Kilo, kilo. Hata wokonika nawa. Eh? Wanika nawa ni. Oe wanika katinga. Kubola ndamere ulo muni. Nani feti ombongo yange oti wanika katinga. Uno ombongo yo katinga oko mokati ba mokati. Uno mala ke nali kutiele lio mu mulungu yo teo tamenje feto. Mangu londo na londo. Ulo na nyukulo ndamani komatwi. Twali arau. Kuti wali arau. Yara wati hama londo wantu. Utaona watu wale. Eya, wamenanika nawa, wamenanika nawa, we, wamenanika nawa. Ala na mokati ni, hari na shata mengi, hari, hari, ura. Wamenanika mapita. Wani ngapira? Eh, mafete ombongo yange. Oi. Oi, oi. Man, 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 man. Oi. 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 Oi.